Ama ina ba talifusö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, da tahonogö dödö ba wamondrongo taroma li Lowalangi. Ya irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. Yaduhu. Taroma li Lowalangi ni'angerönusida ma'ökhö andre, tebaso moroi ba zura Efeso faza 4, ngawua si 25 irugi 32, imane taroma li Lowalangi. Andrö miböhöli waya, faoma si duhu milau khö nawömi, me no faoma ndroto-ndroto ita. Na mofönu ba böi mifazökhi horö, böi mi'ekhugö luo ba wönumi. Ba böi mifonaha gafökha. Si no managönagö, ba böi ya managönagö sa'ae. Ba ya mohalöŵö, ya mufazökhi zi sökhi tangania, ena'ö so khönia, ba wame'e ba zi numana. Böi alua ba mbewemi wehede si lö sökhi, he ha sambua li. Hadia zonahia ba wanga'azökhi na moguna, ena'ö omasi zamondrongo. Ba böi mibusi dödö Geheha Ni'amoni'ö andrö fangaromi ba luo wangorifi andrö. Fefu ngawalö watötöisa, ba fa'abao dödö, ba fönu, ba faguaguasa, ba fanandraŵa, ba ya tebato khömi. Awö fefu hadia ia zi lö sökhi. Ba faoma mihaogö khö nawömi, faoma mihakhösi tödö, faoma mibe'e aefa zala nawömi, si mane fangefa'ö Lowalangi khömi göi ba khö Keriso. Irugi da'ö ba wombaso ayati daroma li Lowalangi, ba wa'omuso dödö ba wanema'ö taroma li Lowalangi, u'owai ndra ama ina fefu, ya'ahowu. Ama ina talifusö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, ba wamobörö taroma li Lowalangi andre, ba ube'e khöda sambua istilah daur ulang. Daur ulang andre eluahania ya'ia da'ö fangehaogö mangawuli. Duma-dumania ba ba da'ö asese mu'oguna'ö istilah daur ulang andre ma fangehaogö mangawuli andre ba barang-barang bekas. Si mane barang-barang bekas, sasese tafotöi-töi ia barang kuno. Si no ara-ara sa'ae si lö mu'oguna'ö, si no tekiko, ba mufuli mu'amawa, ba lafuli la'ihaogö mangawuli. Madu-madumania si mane botol Aqua. Botol Aqua si no lö moguna sa'ae, mutibo'ö manö ba da'ö tou, ahori göi fatambu, tebai sa'ae ni'oguna'ö, ba tohare dania pemulung, ba i'ozaragö. Ifuli ibersikö ba i'amawa, ena'ö tola mu'ihaogö mangawuli. Ba si manö barang-barang tanö bö'ö si mane kardus Aqua, ba ma hadia naha-naha tanö bö'ö. Da'ö nifotöi daur ulang, muhaogö mangawuli. Si no tekiko, si no ta'unö, ba mufuli mu'ozaragö, mufuli mu'ehaogö, mubersikö, mufatörö ba wangehaogö, irugi tobali sökhi mangawuli. Tatu me no la'ehaogö, tola sa'ae nifake. Tola labe'e bakha nösinia si sökhi. Na amaedola botol Aqua ia mege no, me no ifuli la'ehaogö, ba lafo'ösi ia bakha idanö sohau-hau, idanö si sökhi. Irege na owökhi dödöda ba tola tabadu ia sa'ae. Mege me no ta'unö, tebai nibe bakha khönia nidanö si sökhi. Na no ta'unö naha Aqua andrö, no afönu tambu, ba he na lafo'ösi ia bakha idanö si sökhi, idanö sohau-hau, ba fagölö manö, tebai dania nibadu, tebai nifake nidanö da'ö. Harus mu'ehaogö ua sakali nahania. Börö me no sökhi nahania, irege ösinia bakha göi dania si sökhi. Irege wa tobali ia ni'oguna'ö. Lö ata'u ita ba wangoguna'ö, ba wombabaya, ba wamake, ba wamadu ya'ia. Si manö da'ö nifotöi no mu'ehaogö mangawuli. No tobali bohou. Si manö sibai duma-duma wa'aurida me ta'unö börö horö. Me aekhu niha ba horö, ta'unö. Tebai ni'oguna'ö Lowalangi. No fandröndröu wa'auri niha khö Lowalangi. No afönu si ra'iö wa'auri niha, tödö era'era ikuasoi fa'abölö gafökha, wa'abölö gulidanö. Ba hiza börö wa'ahakhö dödö Lowalangi. Möi Ia tou ba gulidanö. Möi Yesu tou ba gulidanö ba wangozara mangawuli. Isasai ba ndronia. Ya'ia me mangele yaŵa ba döla röfa. Hadia guna ba hadia geluaha ena'ö fa'aurida tobali bohou? Andrö dozi samati si tobali niha Keriso, si no mangai angetula molo'ö Yesu ba wa'auri, faduhu dödönia khö Yesu Keriso, fa'auri niha da'ö no tebohouni. Na amaedola istilah ba barang-barang mege no mudaur ulang. Do Yesu Keriso si no mangele ba döla röfa. Fa'auri-Nia Itehe te'o'aya. Da'ö zodaur ulang mangawuli wa'aurida andre, andrö wa tobali bohou. Me no tobali bohou, andrö wa i'andrö khöda, si no bohou, böi sa'ae muta'unöi mangawuli. No bohou wa'aurida me so ita khö Keriso, me no mamati ita khö Yesu Keriso. Andrö iŵa'ö ba na tabaso ba 2 Korinto faza 5 ayat 17, na ba khö Keriso so niha, ba no si bohou mufazökhi ia. No numalö zi tohöna, ba no tobali bohou. Si manö niha na no so ba khö Keriso, no numalö zi tohöna, no aheta wa'ata'unö, ba no tobali bohou, afönu fa'omuso dödö, fa'ohahau dödö ba khö Keriso. Andrö böi sa'e muta'unöi wa'auri si no tebohouni andrö. Izara-zara ba da'e mege, hewisa ia wa'auri niha si no tebohouni. Fa'auri niha si bohou. Si föföna iŵa'ö ba da'a mege, böi mofönu. Böi mu'ekhugö luo ba wönu. Fa böi monahia gafökha. Ba ayati si 26 irugi 27 iŵa'ö da'ö. He moroi sa na lö hadöi fatitili niha tou ba gulidanö andre, börö wa fabö'ö-bö'ö pendapat awö gera'era. Ifataria manö so wönu, börö na so hadia ia zi fatipa ba dödöda gamuata nawöda. Wajar manö da'ö sebagai manusia normal, manusia biasa. Tetapi ni'andrönia ba da'a imane, na mofönu ami, ba böi mi'ekhugö luo ba wönumi, fa böi monahia gafökha. Hadia makasunia da'ö ira ma'ina, na mofönu niha si no tebohouni, tebai itaha-taha bakha ba dödönia wönu da'ö. Andrö wa iŵa'ö böi mi'ekhugö luo, böi arara, böi fataha bakha ba dödö wönu andrö. Börö ha fataha bakha ba dödö, ba da'ö nifotöi dendam. Ba na so sa'ae bakha dendam andrö ira ma'ina, ba ba da'ö dania wa mohalöŵö gafökha, ba wamaelungu tödö niha si no mofönu andrö. Irege dania na duma-dumania mena'ö ma'ökhö andre so mena'ö niha tersinggung ia ba gamuata nawönia. Ba me no awai tersinggung ia, ba mangawuli ia ba nomonia, ba iwörögö ifatou-tou, iangera-ngeraigö, iŵa'ö, "Aha, da mege wa ilau khögu da'ö niha da'ö. Oi, no ilau khögu zafökhö samege." Irege tumbu monönö wönu ba dödönia, ba da'ö dania ifasoli ia bakha afökha sa'ae. Möi gafökha ba dödö niha da'ö bakha, irege ahori ifatou itörö tödönia, hadia ia zi lö baga, zi lö sökhi nifalu-falua niha si no mofönu ia da'ö mege. Ifakabi sa'ae mege no ifakabi, i'ebua'ö bakha ba dödönia, irege no fahöna bakha dendam. Hadia börö, börö me no i'arakö bakha wönu ba dödönia, irege möi bakha gafökha, da'ö zangebua'ö bakha ba dödönia wönu da'ö. Na fa'auri si mane da'ö, da'ö nifotöi fa'auri si lö tebohouni. Niha si lö tebohouni aga alio sa'ae tersinggung, alio sa'ae mofönu, ba lö alio aefa bakha ba dödö. I'ungkit-ungkit gamuata si fulu fakhe si lalö. Ifuli ifatörö-törö li gamuata si lima fakhe si lalö, itörö-törö manö tödönia. Lö aefa bakha ba dödönia. Andrö wa iŵa'ö tebai ara mu'erö'ö wönu, i'onahia afökha dania, ifatou-tou tödönia. Niha si mane da'ö ira ama'ina, lö isöndra wa'ohahau dödö bakha ba dödönia. Börö ero i'ila ero falukha ia ba niha si lö omasi ia da'ö, ba mohola-hola, mo'ali'alitö bakha ba dödönia. Ba fefu sa'ae hadia ia nifalua niha da'ö, niha sofönu ia da'ö, ba lö hadöi si sökhi sambua, oi si lö sökhi. Andrö dania lö isöndra wa'ohahau dödö ba dödönia. Padahal niha sofönu ia da'ö sa santai-santai manö. Lö bakha talafo ibe bakha dödönia. Niha da'a'i, mohola-hola, mosipo-sipo bakha dödönia. Ifatou-tou tödönia zi lö sökhi börö me no ikasoi afökha. Muheta zi manö. Andrö iada'a ira ama ina, na mofönu ita ba niha, na so zi tersinggung ita laguda ba niha, alio-lio kö aheta bakha ba dödö. Na tola wöna'i gösöta damaikö ya'i ba ginötö da'ö. Da'ö niŵa'önia niha si no tebohouni, alio iheta bakha ba dödönia wönu. Si dua niha si no tebohouni ia da'ö ba wangalui soguna ena'ö i'alui ba zi sökhi. Böi managö. Ba ayati si 28 iŵa'ö da'ö. Na niha sanagö-nagö me mböröta, ba iada'a börö me no tebohouni, ba böi sa'ae managö-nagö. Akha wö'i ilau mohalöŵö. Da'ö niŵa'önia ba da'e. Ba zoguna andre ira ama ina memang da'ö si'ai ni'alui niha tou ba gulidanö andre. Da'ö manö duho ni'alui niha. Ba asese manö ba niha, ha börö-börö zoguna, ha börö-börö walazo, ba menghalalkan segala cara, gofu hadia lala. He managö, he si lö sökhi, ba ifalua. Niha si no tebohouni li falua da'ö sa'ae. Niha si no tebohouni, khö Lowalangi idöna-döna zoguna khönia, khö Lowalangi idöna-döna walazonia, harazakinia, ba ilau mohalöŵö tangania, böli gölö dangania da'ö ni'oguna'önia. Si tölu, niha si no tebohounia ia da'ö izago wehedenia. Ba ayati si 29 iŵa'ö, ena'ö böi alua ba mbewemi wehede si lö sökhi. He ha sambali wö na'i ba böi mufonahia. Ena'ö wö'i fehede si sökhi, yang bisa membangun iŵa'ö. Si tola mangehao, si tola mangazökhi. Simane ia niha, niha si no tebohouni. Ira ama ira ina, na no tebohouni wö dödö niha, na sökhi bakha dödö niha, ba ha sambalö wa lö alua wehede si lö sökhi ba wewenia, ba gamuatania. Na amaedola tafuli ita ba botol aqua mege no. Duma-dumania ba wobersihkö botol aqua andrö asala no manö. Ba wamaigida no wö sa baga. Ba moso ita tabe bakha göda idanö. Ba töinia manö bakha nidanö ba botol aqua mo'iti-iti, mokiba-kiba. Ba justru börö me mo'iti-iti, mokiba-kiba, ba ahori mege no kalua khönia da'unö si lö ahori bersih mege no, ahori faruka ia ba göda idanö sohau-hau si sökhi mege no. Ba ha sambalö sa'ae da'ö, gofu hezo so mufaduwa nidanö da'ö, ba idanö si lö sökhi zalua. Hadia börö, no tohöna bakha si lö sökhi. No tohöna bakha si ta'unö. Andrö tödö niha si no ta'unö, ba ha sambalö da'ö manö zalua ba gera'erania si lö sökhi. Tödö niha si no ta'unö, ba da'ö manö zalua ba wehedenia, fehede si lö sökhi, fehede si lö baga. Sangehugö tou awönia, samatö-matörö li khö nawönia. Hewisa lala ba ena'ö tola te'ala nawönia. Niha si no tebohouni tenga da'ö nifatotounia ba nawönia. Iŵa'ö wö'i ena'ö fehede sanga'azökhi yang bisa membangun. Lö hadöi fangobosi, lö ihina nawönia, lö hadöi khönia falelesa. Fanga'azökhi awönia wö'i. Sobangun fa'auri nawönia, da'ö zalua ba wehedenia. Si öfa, niha si no tebohounia ia da'ö izago gotaluania si sökhi ba nawönia niha. Ba ayati 31 iŵa'ö mege da'ö, ena'ö fefu ngawalö watötöisa, fa'abao dödö, fönu, faguaguasa, ba fanandraŵa, ena'ö tebato khömi, ena'ö böi, lö hadöi ba gotaluami sa'ae da'ö. Faoma wö'i mihaogö khö nawömi. Memperbaiki hubungan dengan sesama. Niha si no tebohouni ira ama ina alio fahuwu, ramah ia ba niha. Ba gamuatania, ba wehedenia, ba lö tersinggung niha ibe'e. Inugö omasi wö'i khönia na'i niha. Teboka dödö, teboka gera'era niha si fariawö khönia. Da'ö ia niha si no tebohouni. Ba na niha si lö tebohouni inasa, ba fawuka gowuloa ibe'e. Ahori tersinggung niha fefu ba ngawalö gamuatania. Lö i'ila iköndralikö wehedenia, amuatania. Ilau-lau manö ba zomasi ia. Irege dania, lö hadöi fahuwusa. Lö i'ila ihaogö khö nawönia. Da taheta ba wa'aurida da'ö, ta'aröu'ö ba wa'aurida. Börö me no niha si no tebohouni ita. Ama ina ba talifusö, ena'ö sindruhu no tebohouni ita. No isasai ita do Zo'aya ita Yesu Keriso. No ifuli idaur ulang ita So'aya ya'ita Yesu Keriso. Da tagogohe da'ö, ta'aro'ö ba dödöda. Ena'ö sindruhu no tebohouni. Irege wa te'aröu'ö ngawalö zi lö sökhi, ba da'ö sa'ae zalua ba wa'aurida ha fanuno Lowalangi, famosumange Ya'ia, sagötö fa'ara. Mangandrö ita. Ama Lowalangima, no öbohouni ndra'aga, no ösasai ndra'aga do-Mö, ba no bohouni ndra'aga iada'e, andrö wa ma'aröu'ö zi lö sökhi ba wa'aurima. Ma'andrö Geheha fangabölöma. Ena'ö tola abölö ndra'aga wamalua si sökhi andrö, famusumange Lowalangi ba zi sandrohu fa'aurima. Yaduhu.